तुसां च कुछ अपनी जिंदगी कन्नै हल्ले बी नाखुश होंग, कि'यां कि इत्थै कुछ हन जेह्ड़ा अटकेआ होआ ऐ, जिस कन्नै तुसां छुपे दे ओ, बचे दे ओ जां टाल मटोल करे दे ओ, कन्नै उसदा सामना नहीं करे करदे। कन्नै तुसां कदें बी खुश नहीं रैंह्ग जिल्ले तक वापस जाई के ओह्दा ख्याल नहीं करदे। ओह् कुसै की माफ करने दी गल्ल होई सकदी ऐ। कुछ एहो जेहा जेह्ड़ा तुसां स्हेई नहीं कीता, जेह्ड़ा तुआकी नहीं करना चाहिदा हा, कन्नै हुन उसकी स्हेई करन दा वक्त नहीं रेहा, पर तुसां उसदे कन्नै छेड़छाड़ करी के गड़बड़ नहीं करना चांह्दे। तुसां जानदे ओ, मेरे जीवन च बी ओह् वक्त आया जिल्ले काफी पैह्लां, डेव कन्नै मिलने तो पैह्लां, जिल्ले में जिस आफिस च कम्म करदी ही, उत्थै कुछ पैहे चुराई लित्ते हे। कन्नै में इक छोटे-मोटे चोर कन्नै ब्याह कीता हा। उन्नी मिकी आफिस ते पैसे चोरने आस्तै आखेआ हा। असां शैह्र ते नट्ठी गे, में दूजे इलाके च चली गेई। कन्नै जिल्ले प्रभु ने मेरे कन्नै गैह्रे रिश्ते बनाए, कुछ सालां बाद डेव कन्नै ब्याह कीता, ञ्याणे होए, तां तक ओह् 1970 दा दशक हा। प्रभु मिकी सेवकाई दा बलावा भेजेआ। इक दिन मिकी एहो जेहा लग्गेआ कि प्रभु मिकी साफ तौर पर गलाए दे हन कि बापस मुड़ी जा, कन्नै हालात दा सामना कर, कन्नै पैहे मोड़ी दे। कन्नै में एह् कीता हा। इस कन्नै में डरी गेई ही, कि'यां कि में सोचेआ, "केह् होंग जे उन्हां मिकी गिरफ्तार करी लेआ?" एहो जेहा होएआ कि जां फिर पता निं केह् होंग। जानदे ओ, जिल्लै बी तुसां अपने जीवन च कुसै चीज दा सामना करने आस्तै त्यार होंदे ओ, तां शैतान काफी सारे "केह्" कन्नै "जे" साढ़े मनै च पाई दिंदा ऐ। में वापस गेई कन्नै दस्सेआ कि में इक ईसाई आं। मेरे मनै च प्रभु ने गल्ल पाई कि मिकी पैहे वापस करने चाहिदे। कन्नै इसने उं'दे दिलै च मेरे आस्तै इक आदर पैदा होएआ कि जेह्ड़ा में कीता, उसदी जिम्मेदारी ले करदी आं। लोक साढ़ा आदर निं करदे जिल्ले असां चीजां तो नठदे हन। ओह् साढ़ा आदर करदे हन जिल्ले अस गलांदे हन, "में गलत हा, माफी चाह्न्ना आं, में इसदी जिम्मेदारी लैन्ना, मिकी एहो जेहा निं करना चाहिदा हा, मिकी एहो जेहा कम्म निं करना चाहिदा हा।" पर असां हर वक्त कोशिश करदे आं कुसै चीज तो बचने दी, टाल मटोल करन दी। मेरे जीवन च ओह् वक्त बी आया जिल्ले प्रभु मिकी आखेआ कि मिकी अपने प्यो दा सामना करना चाहिदा ऐ। ओह् डरावना राज जेह्ड़ा साढ़े परिवार च हमेशा हा, जिदे बारे च कोई गल्ल निं करदा हा, ओह् अनाचार, यौन शोषण, हमेशा प्यो दा डर जेह्ड़ा मेरे उप्पर छाया रैंह्दा। मेरा मतलब, में उन्हां तो इन्नी डरदी ही कि उन्हां कन्नै गल्ल करने तो बी कतरांदी ही, उं'दे अल जान दे नाल बी कतरांदी ही। कन्नै एह् गलाना, "ओह्दे बारे च गल्ल करना जरूरी ऐ, एह् जेह्ड़ा तुसां मेरे कन्नै कीता", मेरे आस्तै डरावनी कल्पना तो घट्ट निं हा। पर ओह् दिन आया जिल्ले प्रभु ने गलाया, "अज्ज ही ओह् दिन ऐ।" कन्नै में गेई, ओह् कीता जेह्ड़ा प्रभु ने मिकी करने आस्तै गलाया हा। हे प्रभु, पर में केह् ओह् करन दी गलानी आं? में निं गलाए करदी कि तुसां कुछ चराओ, जेह्ड़ा में कीता ओह् करो। में एह् बी निं आखे करदी कि तुसां एह् जेहा निं करो। बस एह् गलाए करदी आं कि तुसां चीजां कन्नै निपटदे हन जेह्ड़ा साकी परेशान करदियां हन, कन्नै असां उन्हां की दबाई दिंदे हन, इन्ना अंदर कि कदें कदार साकी पता बी निं चलदा कि साकी केह् परेशान करे करदा ऐ। साकी कोई चीज परेशान करे दी होंदी ऐ, ओह्दा दोश असां होर चीजां पर पाई दिंदे हन। कन्नै कुछ चीजां एहो जिहियां होंदियां न जिन्हां की पिच्छे जाई के असां स्हेई निं करी सकदे। असां सिर्फ एह् करी सकदे आं कि माफ करी सकदे आं, पर केई बारी प्रभु की चांह्दे हन कि असां नुकसान दी भरपाई करिए। कोई यकीन करग इस गल्ल पर? हुन उत्थे बड़ियां अक्खां आह्ला इक झुंड मजूद ऐ, कि'यां कि ओह् तुस सोचे करदे ओ कि अपने अधूरे कम्म की जेह्ड़ा तुसां पिच्छे छड्डी के आए ओ, तुस गलाए दे ओ, "प्रभु, मिकी आजाद करो, बस बाहर कड्ढो इन्हां तो।" खैर, 2 शमूएल 12, असां अल्ल इक हालात ऐ राजा दाऊद दे बारे च, जिन्नी व्यभिचार कीता, औरत दे शौहर की मारी दित्ता, जिसदे कन्नै उन्नी व्यभिचार कीता। एह् कि राजा दाऊद, प्रभु दा चहेता, जिन्नी गलाया हा, "मेरा प्रभु अभिषेक कीता ऐ।" इक चरवाह जिन्नी सारे गाने गाए, भजन संहिता लिखी, उन्नी एह् डरावना पाप कीता ऐ। में इस मामले च निं जांगी, पर एह् इक खरा मुद्दा ऐ, जित्थै बाइबल गलांदी ऐ कि जिल्ले राजा लड़ाई आस्तै गेआ, दाऊद घर च रेहा। ओह् एहो जेहा आम तौर पर निं करदा हा, पर मिकी लगदा ऐ उस पर आलस छाई गेआ हा, इक कम्म ना करन दा आलस। बजाए इसदे कि ओह् उत्थै अपने लोकां दे कन्नै होंदा, सेना कन्नै लड़दा होएआ, हमेशा दी तरह, पर ओह् घर पर रेहा, कन्नै उन्नी बतशेबा की दिक्खेआ, छत पर न्हांदे होए, कन्नै एही उसदा पतन बनेआ। जे ओह् उत्थै गेआ होंदा, जित्थै उसकी होना चाहिदा हा, चलो, छड़ो, तुसां कुछ परेशानी च निं पौंदे। जे तुस इतवार दी सवेरे गिरजे च हुंदे, जित्थै तुआकी होना चाहिदा हा, तुसां चो कुछ मुसीबत च नेईं पौंदे। जे तुसां ओह् वक्त प्रभु कन्नै गुजारदे जि'यां कि तुआकी करना चाहिदा ऐ, जित्थै तुआकी होना चाहिदा ऐ, इस गल्ल दा मोल ऐ। पर इ'यां बी दाऊद प्रभु दा म्हान बंदा हा, जिसदे बारे च प्रभु गलाया हा, "एह् आदमी मेरे दिल दे नजदीक ऐ।" उन्नी ना सिर्फ एह् पाप कीता ऐ, बल्कि पूरे साल उसदी पूरी तरह अपेक्षा कीती, जेह्ड़ा उसकी करना हा। एह् गल्ल उसकी खाए जाए करदी ही। ओह् कदें इस पर दोश पांदा, कन्नै कदें उस पर दोश पांदा। ओह् एहो जेहा ही दोश असां दूजेआं पर करदे हन। ओह् शतान ऐ, शतान ऐ, ओह् शतान ऐ। एह् मेरी खुशी मेरे तो दूर होई गेई ऐ। तां प्रभु कुछ वक्त दाऊद कन्नै गल्ल कीती, नतान नां दा भविष्यवक्ता। मेरे ख्याल कन्नै केई बारी प्रभु लोकां की भेजदा ऐ असां कन्नै गल्ल करने आस्तै। ओह् लोकां की भेजदा ऐ कि कैंह् कि असां हालात दा सामना करी सकिए, पर असां उन्हां पर टुट्टी पौंदे ओ, "खैर, तुसां बी तां ठीक निं ओ आपूं।" चलो, शायद प्रभु अज्ज मिकी भेजेआ कुसै दा सामना करने आस्तै, तुं'दे जीवन दे कुछ मुद्देआं दा सामना। एह् में इस आस्तै निं करे करदी कि मिकी मजा औंदा ऐ, में एह् करदी आं कि'यां कि कुसै होर चीज कन्नै ज्यादा में चांह्दी आं कि लोक एह् जानन कि मसीह उं'दे आस्तै फांसी पर चढ़ी गे। में चांह्दी आं तुं'दे की शांति मिले, इंसाफ पसंद बनो, कन्नै सुच्ची रूह दा आनंद मिले। कन्नै में चांह्दी आं कि तुसां नतीजा देने आह्ले ईसाई बनो, जिस पर प्रभु मान करी सकन। आमीन। कन्नै उसदे होने दा इक्कै रस्ता ऐ कि में तुं'दी मदद करां मुद्देआं दा सामना करने च, नस्सने च निं, कन्नै टाल मटोल च। कन्नै काफी तरह दे तरीके हन चीजां तो नठने दे। पर में अज्ज तुं'दे कन्नै खास तौर पर गल्ल करने जाए करदी आं सामना करने पर, तुं'दे बुरे बर्ताव, संसारकता कन्नै लड़ने, कन्नै सामना करने दी अपने गुनाह तो। हुन उन लोकां बारै सोचना बी नेईं जिन्हां की तुसां इत्थै चांह्दे हे। "ओ यार, ओह् मेरे शौहर आस्तै बधिया हुंदा। काश, मेरी मां अज्ज इत्थै हुंदी।" खैर, ओह् निं ऐ। पर तुसां तां इत्थै हो ना अज्ज। कन्नै में निं चांह्दी कि तुस इसकी इस आस्तै सुनो कि तुसां इसकी कुसै होर आस्तै सुने करदे ओ। एह् तुंʼदे आस्तै ऐ। कन्नै प्रभु की हर बंदे कन्नै कुछ गलाना ऐ अपने आप। 2 शमूएल 2:1, तां प्रभु दाऊद अल नतान की भेजेआ। कन्नै ओह् उसदे अल जाई के गलान लग्गेआ, "इक नगर च दो मनुक्ख रौंह्दे हन, जिन्हां चों इक अमीर कन्नै इक गरीब हा। अमीर दे अल तां काफी सारियां भेड़ां, बकरियां कन्नै गां, बैल हे, पर गरीबा अल भेड़ दी इक छोटी जी बच्ची छड़ी के कुछ बी निं हा। कन्नै उन्नी उसकी मोल लेई के पालेआ हा। कन्नै ओह् उसदे बाल बच्चेआं कन्नै बधी ही। ओह् उसदे खाने चों खांदी ही, कन्नै उसदे कटोरे चों पींदी ही। ओह्दे कुच्छड़ च सौंदी ही, कन्नै उसकी बेटी दी तरह ही। उन्नी अमीरे अल इक मुसाफिर आया इक बारी, कन्नै उस मुसाफिर आस्तै खाना बनाने आस्तै अपनी भेड़, बकरियां जां बैलां चों कुछ निं लित्ता, पर उस गरीब बंदे दी भेड़ दी बच्ची लेई के उस बंदे आस्तै, जेह्ड़ा उसदे अल हा, खाना बनवाया।" तां दाऊद दा गुस्सा उस बंदे पर भड़केआ, कन्नै उन्नी नतान की गलाया, "प्रभु दी जिंदगी दी कसम, जिस मनुक्ख ने एहो जेहा कम्म कीता हो, ओह् जान तो मारने दी सजा दे काबिल ऐ। कन्नै उसकी उस भेड़ दी बच्ची दा चौगना मुल्ल देना होंग, किʼयां कि उन्नी एहो जेहा कम्म कीता ऐ, कन्नै कुछ दया निं कीती।" तां नातान दाऊद की आखेआ, "तू ही ओह् मनुक्ख ऐ।" एह् मिकी हमेशा हैरान करदा ऐ, असां दूजेआं च किन्ने दोश पांदे आं, पर अपने जीवन दे मुद्देआं तो अनजाने बने रैह्ने आं। मेरे विचार च कन्नै एह् उन्हां चों इक चीज ऐ जिदा इस्तेमाल शतान सब तों ज्यादा करदा ऐ असां की बधने तो रोकने आस्तै। ओह् हर चीज च दोश दिखदा ऐ, कन्नै इस प्रक्रिया च असां अप्पू कन्नै निं लड़दे। तुंʼदे की अज्ज इक चीज खरी तरह कन्नै समझनी होंग, दूजेआं कन्नै जेह्ड़ा बी गलत होए करदा ऐ, ओह्दे बारे च तुस कुछ निं करी सकदे। इक मशवरा उन्हां की बी निं बदलगा, बेकार दियां गल्लां उन्हां की निं बदलगियां। ज्यादा तो ज्यादा वक्त उन्हां कन्नै गल्ल करी के बी उन्हां की निं बदली सकदे। सिर्फ प्रभु ही उन्हां की बदली सकदा ऐ, किʼयां कि प्रभु ही असां दे अंदर आई के साकी बदली सकदे हन, पर तुसां सुच्ची रूह दी मदद करी सकदे ओ कन्नै उसकी बदलने देओ। जिस दी तुसां की जरूरत ऐ, ओह् तुआकी सच दसगी। कन्नै मेरा निजी अनुभव दसदा ऐ, हल्ले सोचो कि जे तुस नीं बदलदे, तां तुसां कदें बी खुश नीं रेही पांगे। पर मैं तुआकी हल्ले दस्सी सकनी आं कि जे तुसां च बदलाव होंदा ऐ, तां कुछ बी होई जाए, तुसां खुश रैंह्ग। तुसां ही ओ ओह् मनुक्ख। खैर, दाऊद पश्चाताप कीता। प्रभु उसदा प्रयोग कीता, हालांकि उन्नी जिंदगी च केई गलतियां कीती ही। किन्ना शरीरक, किन्ना कामुक बर्ताव तुंʼदे जीवन च आई चुकेआ ऐ। तुसां उस कन्नै कम्म निं करे करदे, पर तुआकी उस पर ध्यान देना चाहिदा ऐ। 1 कुरिन्थियां 13 आयत 11 गलांदी ऐ, "जिल्लै मैं बच्चा हा, मैं ञ्याणे दी तरह बोलदा हा, ञ्याणे दी तरह मन हा, ञ्याणेआं दी समझ ही, पर हुन ञ्याणा नेईं, हुन स्याना होई गेआ। मैं ञ्याणेआं दी गल्लां छड़ी दित्तियां हन।" मैं तरीफ करगी इत्थै मजूद लोकां चों उंʼदी जेह्ड़े अपने जीवन दे इस बदलाव कन्नै गुजरे। गलांदे हन, जे मैं इक ईसाई हां, तां मैं भावुकता कन्नै कम्म लेआंगा, पर पूरे तरीके कन्नै हमेशा ईसाई रैंह्ग। मेरा बर्ताव ईसा मसीह दी तरह होंग। एही ओह् चीज ऐ जेह्ड़ा मैं हमेशा करंग। जे प्रभु मेरे अक्खरां दा प्रयोग उन्हां लोकां की प्रेरित करने आस्तै करंग जेह्ड़े इत्थै हन, प्रभु दे प्रति प्रतिबद्ध कन्नै पिच्छे निं मुड़ने आस्तै करंग, तां मेरा इत्थै आना कामयाब होंग। जित्थै तक मेरी गल्ल ऐ, अज्ज मैं कुसै तरह दे पापां दी चक्करां च निं आंगी। मैं बड़े लोकां दे बारे च गल्ल करने निं जाए करदी आं। एहो जेहा तां निं ऐ ना कि इत्थै तो जाने तो बाद तुसां बैंक लुट्टने दा प्लान बनाए करदे ओ, तुस शायद एह् करने निं जाए करदे ओ। कन्नै ना ही तुसां ग्रासरी स्टोर कन्नै खाने चुराने दे जाए करदे ओ। पर इक मौका ऐ कि तुस शिकायतां करो, कन्नै बड़बड़ाओ अपना दिन खत्म होने पर, कन्नै चिड़चिड़े रहो, जां शायद ओह् कुछ जेह्ड़ा इत्थै मीटिंग च चल्ले दा हा, उसदी बुराई करो। इक मौका ऐ, तुसां शायद इंसाफ करो जां गपशप, एहो जेहा जेह्ड़ा मशवरा जिसकी तुआकी लोड़ नेईं ऐ, किʼयां कि सच एही ऐ कि कुसै दे प्रति राय रखना तुंʼदा कम्म नेईं ऐ। उच्चे अफसर दे प्रति तुसां विद्रोही होई सकदे ओ, जां कुसै लालच, जां कुसै स्वार्थ, जां कोई बुरे विचार, जां कुसै की माफ निं करना, कोई जलन, नशा जां एहसान फरामोश होई सकदे ओ तुस, पर तुस गिरजे च जरूर जाओ। खैर, मैं गिरजे जांदी आं, म्हीने च इक बारी शुकराना करने। मैं थक्की गेई आं एह् सुनदे सुनदे कि ओह् कुʼन जे गिरजे जांदे हन, कन्नै कुत्थै जांदे हन, कन्नै केह् करदे हन। जे तुस कार चलांदे होए स्पीड लिमिट तोड़ने जंदे ओ, तां बंपर स्टिकर गी कार तो हटाई देओ। जे तुस कम्मै पर जाए दे ओ, कन्नै 2 घैंटे अपने निजी फोना पर लगांदे ओ, कन्नै वेब सर्फिंग करदे ओ, तां क्रॉस गी अपनी गर्दना तो हटाई देओ। साढ़े आस्तै निजी चेष्टा कन्नै कुछ बी जरूरी निं होना चाहिदा ऐ। राजा दाऊद मिगी काफी पसंद ऐ। उʼनें गलाया, "मैं अपने घर निष्ठा ने आया।" एह् मिगी पसंद ऐ। एह् उʼनें दिखाने आस्तै कीता हा, बंद भित्तां दे पिच्छे कीता हा, जिसलै कोई दिक्खे दा निं हा। एह् करने आस्तै उʼनें कोशश कीती जिस च उसदा यकीन हा। उसदे जीवन च ओह् वक्त बी हा जिस च उʼनें पाप कीता, कन्नै प्रभु तो बची गया। एहो जेहा लोकां कन्नै होई सकदा ऐ। प्रभु दा शुक्रिया, उंʼदी दया हर दिन नोई ऐ, पर अज्ज एह् काफी मुश्किल ऐ कुसै एहो जेहे गी पाना जेह्ड़ा गलाए, "मैं तुंʼदे गी कल फिरी बलांगा," कन्नै उन्नां गी एहो जेहा करने दे। कन्नै मैं एहो जेही बकवास तो थकी गई आं। जे तुस मिगी सच दस्सने आस्तै इत्थै आए दे ओ तां कृपा करके मिगी ना दस्सो। हुन तुसां प्रभु गी जानना चांह्दे ओ? जां इन्ना के प्रभु तुंʼदे आस्तै केह् करी सकदे हन? तुस जानदे ओ, मैं अपने जीवन च ओह् वक्त बी दिक्खेआ हा जित्थै प्रभु गलाया हा, "मेरे तो कोई गल्ल निं पुच्छना, जिल्ले तक मैं तुसां गी इजाजत निं दिंदी। तुसां कन्नै जेह्ड़ी इक गल्ल मैं सुनना चांह्दी आं, ओह् ऐ, प्रभु, मिगी तुंʼदी जरूरत ऐ।" इस आस्तै मैं एह् गलाना शुरू कीता, "खैर, प्रभु, मिगी तुंʼदी लोड़ ऐ।" मैं शैतान गी फटकारेआ कन्नै, "प्रभु, मैं प्रार्थना करदी आं कि मेरी सेवकाई, खैर, कोई गल्ल निं प्रभु, मिगी बस तुंʼदी लोड़ ऐ।" कन्नै 6 म्हीने तक चलेआ, प्रभु मिगी कुछ बी निं मंगने दित्ता, कन्नै जिल्लै बी मैं कोशिश कीती ऐ, मेरे गले दी फांस बनी गेआ। मैं प्रभु दा मूंह तोपना सिक्खेआ, उसदे हत्थां गी नेईं। जिसलै तुसां प्रभु दे मूंह गी तोपदे ओ, तां तुआकी उसदे हत्थ हमेशा खुʼल्ले मिलंग। पर जे तुस प्रभु गी सिर्फ इस आस्तै तोपदे ओ कि एह् कुछ करंग तुंʼदे आस्तै, तां तुसां उसगी निं पाई सकदे। तां तुसां हमेशा इक निक्के ञ्याणे, अधूरे, कामुक ईसाई ओ, तां तुसां स्वर्ग दे भित्त दे पिच्छें मिम्याने रैंह्ग। मैं तुंʼदी मुक्ति दी गल्ल निं करे करदी। तुंʼदी मुक्ति तुंʼदे बर्ताव पर निर्भर निं करदी। ओह् मौत पर आधारत ऐ, प्रत्यावरण कन्नै लहू पर आधारत ऐ, जेह्ड़ा साढ़े प्रभु ईसा मसीह च साढ़े आस्तै बहाया हा। पर मैं तुसां गी दस्सी देआं, असां केह् गल्ल करने जाए करदे हन अज्ज। अस गल्ल करने जाए करदे हन उस सफर दी जिसदा मजा तुस चुकगे। केह् तुंʼदा आदर होए दा ऐ? तुसां खरा नतीजा पाने आस्तै जाए दे ओ जे लोक तुसां गी दिक्खी के गलांगे, "मिगी लगदा ऐ ओह् मेरे च ऐ," कन्नै केह् ओह् तुसां गी दिक्खी के एह् गलांगे, "पखंडी"? फिलिप्पियो 3:8। जिल्ले तक दाऊद एह् लिखेआ, मिगी लगदा ऐ कि ओह् पैह्लें ही नोए नियम दा काफी हिस्सा लिखी चुकेआ हा। आयत 10, फिलिप्पियो 3, "क्योंकि मैं उन्हां कन्नै उंʼदे मृत्युंजय दे सामर्थ गी जानी सकां।" ओह् प्रभु गी पैह्लां तो जानदा हा, तां एही ओह् मनुक्ख हा जेह्ड़ा पैह्लें तो ही प्रभु गी जानदा हा, प्रभु कन्नै ज्यादा परिचित होना चांह्दा हा, कन्नै ज्यादा गैह्राई ने, ज्यादा नजदीकी ने। चलो, असल च इसी जानी लैन्ने आं। मैं चाह्न्नी आं कि तुसां इसगी स्क्रीन पर दिक्खो। जरा लंबा तां ऐ, पर बोली काफी सोह्नी ऐ। अपने प्रयोजन आस्तै कि मैं उसी जानी सकदी आं, कि मैं पैह्लां तो गैह्री होई सकदी आं। इस बंदे दे चमत्कारां गी मसूस करने, पछानने कन्नै समझने आस्तै ज्यादा दृढ़ता कन्नै ज्यादा स्पष्टता, शायद मैं बी इस तरीके कन्नै उसकी ताकत गी पछानी सकां, कन्नै उसकी जी उठने तो मिगी संचार मिले, कन्नै इस तरीके ने मैं उसदी तकलीफां दा हिस्सा बनी सकां, कन्नै लगातार बदली सकां अप्पू गी रूह च, कन्नै उंʼदी संभावत मौत च। जे मुमकन होए, मरे होए चों जी उठने आस्तै। हुन उन्नां एह् निं गलाया हा कि ओह् जी उठना चांह्दा ऐ। उन्नां गलाया, "जानदे ओ, इसगी पाने आस्तै मिगी तकलीफां कन्नै गुजरना होंग।" मैं पिछली रात एह् गलाया हा, "उत्थै कोई गद्देदार क्रॉस निं हन। यीशु साढ़े गुनाह आस्तै मरी गे, पर असां सारेआं गी अपने आस्तै मरना होंग।" तुस गपशप करदे होए मरने जाए करदे ओ। तुंʼदे गी नम्र बनना होंग, उन्नां लोकां गी माफ करना होंग जिन्नां तुसां गी तकलीफ पजाई, किʼयां कि सब दे बाद तुसां उंʼदी तुलना च ज्यादा गलत हो। इक्कै ही बंदा ऐ जेह्ड़ा थल्ले दूजी लाइन च बेहा ऐ, मेरे कन्नै सैह्मत ऐ, है ना? कोई होर ऐ जेह्ड़ा मेरे कन्नै सैह्मत ऐ अज्ज इत्थै? असल च समस्या एह् ऐ, असां ओह् निं करदे जेह्ड़ा दिखदे आं, किʼयां कि असां काफी बिजी आं। असां हर इक गी इक मैग्नीफाइंग ग्लास दे जरिए दिखदे आं, कन्नै आपूं गी गुलाबी रंग दे चश्मेआं दे जरिए। इस बर्ताव आस्तै कोई ब्हाना बी निं ऐ। मेरे ख्याल म्हेशां कारण रैंह्दा ऐ। असल च जेह्ड़ा पाल लिखेआ ऐ, बस में उस बंदे दी सोच जानी सकदी आं। आयत 9 च उन्नी गलाया ऐ, किʼयां कि मिगी जानेआ जाए कि में उसगी असल च पाई लैता। ओह् पैह्लां ही जानदा हा कि ओह् यीशु हा। ओह् पैह्लां ही दूजेआं गी यीशु च रैह्ने दी सिक्खेआ देई सकदा हा। फिरी बी ओह् उत्थै गलाए करदा हा, "किʼयां कि जानेआ जाए कि में उसगी पाई लैता ऐ।" आपूं दा कोई धर्म निं, ओही धार्मिकता ऐ जेह्ड़ा प्रभु दे कम्मां द्वारा मिलदा ऐ। कन्नै एही धार्मिकता ओह् दिंदा ऐ। पाल इक गैह्रा राज खोलदा ऐ कि प्रभु दे बगैर ओह् कुछ बी नेईं है। में तुआकी सच्च दस्सनी आं, असां ज्यादा गैह्रे निं ऐ। कन्नै मेरे कन्नै मेरा मतलब ऐ, चारों तरफ जाना निं ऐ। गैह्रे तो मेरा मतलब बिल्कुल एह् निं ऐ कि मसूस करो इसी, मसूस करो। में रूह् च चलन दे बारे च गल्ल निं करे करदी आं। शरीर च चलने दी गल्ल निं ऐ, में गल्ल करे करदी आं गैह्राई च रैह्न दी, उस ते परे, जेह्ड़ा तुस चांह्दे ओ, जेह्ड़ा सोचदे ओ, जेह्ड़ा मसूस करदे ओ। में गल्ल करे करदी आं तुंʼदे जीवन गी इक लाइन च लेआन दी, बजाए प्रभु गी सारा कुछ दस्सने दे। तुंʼदे गी छे गल्लां बचाई के रक्खनियां न। गलाओ, "में इत्थै आं प्रभु, में तुंʼदे आस्तै अज्ज केह् करी सकदा आं? तुंʼदे गी मेरी लोड़ केह् ऐ अज्ज? में कुसै गी असीश देआं, कुसै गी प्रोत्साहत करां? अज्ज दा दिन खत्म होए दा ऐ प्रभु। में चांह्दा आं कि कुसै दी जिंदगी बधिया बने, किʼयां कि में जिंदा हां, कन्नै में साह् ले करदा हां।" तुस मिगी सुनेआ, दिने दे खत्म होंदे ही में चाह्न्नां कि कुसै दा जीवन बेहतर बने, किʼयां कि में जिंदा कन्नै साह् ले करदा। में अपना लगातार जीवन घमंड च ही गवाई दित्ता ऐ। में, में, में। में एह् होर निं करना चांह्दा। में उस च पाया जंदा आं दे रूप च जाना जाना चांह्दा आं। पाल गलाया, "मेरे अल सब हा, दोस्त, विद्या, में सही समाजिक ग्रुप च हा।" मिगी यकीन ऐ कि उसदे अल काफी पैसा हा, ओह् फरीसियां दा फरीसी हा। मेरा मतलब ऐ, ओह् जीवन तो ऊपरी तह तक धार्मिक हा। कन्नै उन्नी गलाया हा, "जानदे ओ ओह् सब केह् ऐ?" उन्नै केह् गलाया हा? "एह् है गोबर।" बेशकीमती खास हक दी तुलना च उसगी जानने कन्नै उस च पाए जाने च गैह्रे तक जाना होंग। बेहतर होंग तुसां उन्हां चीजां गी अपने जीवन कन्नै कड्ढना शुरू करी दो जेह्ड़ियां तुसां गी प्रभु तो दूर रखदियां हन। जे तुस बिजी ओ तां प्रभु आस्तै, जां तुंʼदे जीवन च कुछ एहो जेहा ऐ जिसगी बाह्र जाना चाहिदा ऐ, ओह् प्रभु गी नेईं होना चाहिदा ऐ। कदें बी अपने शेड्यूल च लेआन दी कोशिश ना करो प्रभु गी। अपना शेड्यूल प्रभु दे मताबक बनाओ। हुन इफिसियों 4 आयत 15, प्यार च सच्च कन्नै चलदे होए सारियां गल्लां च जेह्ड़ा सिर ऐ, मतलब मसीह च बधदे जाओ। मिगी यकीन ऐ कि अज्ज प्रभु असां सारेआं चों हर इक दा सच्च जाह्र करना चांह्दे हन। एह् वेल्ला ऐ नस्सना बंद करने कन्नै मुद्देआं दा सामना करन दा। खैर, केई तरीके हन अपनी समस्यावां कन्नै नस्सने दे, पर इक तरीका एह् ऐ कि उन्हां गी जितने दा, उंʼदा डट के सामना करो। खैर, केई तरीके हन अपनी समस्यावां तो नठने दे, पर इक तरीका ऐ उन्हां गी जितने दा, उंʼदा डट के मकाबला करो। तुआकी शायद पता बी नेईं कि तुस जॉयस मायर मिनिस्ट्रीज वास्ते किन्ने खास हो। तुआड़ी कदर करदे आं, सौगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया बी करदे आं, जिन्नां करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खुआंदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करियै अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करा, प्रार्थना दे निवेदन वास्ते, जॉयस दी सभावां दा टाइम टेबल देखने आस्ते कन्नै भागीदार बनने आस्ते, जो अस सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे हां। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।